Que podè viéner. A duas camadas de l'entrada e a quate pams de tèrra, la còrda qu'èra tenuda au trubèç deu corridor estret qui n'anava enter la muralha e lo pitèr de hen. Lo fesilh amarrat a fòrça a un piturau que penè de biscòrn au dessús deu passatge. Caussat qu'avè marchat 10 còps enter la pòrta e l'estujau tà estar plan segur que la còrda qu'èra on calè. Ne podè pas mancar. Que desgahè lo cran de seguretat, que dè un darrèr còp de uelh a l'engibana e que tornè sortir. Com vedó lutz en çò de la sala, qu'anè tustar au carrèu. Hè hòu, Bertrand, ne t'apròches pas de la cort de las aulhas anueit, qu'èi tenut un trebucon. Ah, e aquò? Que'm mancava ua aulha, un d'aqueths cans qui arròdan, segur, a mensh que non sia l'ors. Be te'n sovienes que i a dus ans que m'avè jogat lo medish torn. Ací que son cinc novèlas d'Albert Peyroutet. Que son percutentas, que'ns tòcan au còr. Que's passan en Gasconha au miei deu sègle 20. La guèrra que s'anóncia, que passa, e lo saunei american tanben. Un vent de libertat que va tocar dinc aus personatges los mei convencionaus. Que son cinc òmis, que son vaduts en Gasconha o que vienen de hèra luenh, mès qu'an com punt comun lo desarrigament. Qu'an lo sens de la dignitat, mès las convencions sociaus e familiaus que hèn pression, que son a la recèrca deu bonur. Que soi estada tocada per la causida de Peyroutet de hicar endavant un estranger. Qu'ei un polonés, qu'ei de beròi desparièr deus de la tasca, mès qu'a las medishas caracteristicas que los autes eròis de Peyroutet. Qu'ei simple, aunèst, qu'ei còbre de fòrça e qu'a un gran sens de l'aunor. Qu'a ua grana coneishença de la natura, de la montanha e de la caça. E la confrontacion, la sua confrontacion dab Caussat, que va hicar en lutz lo jòc sociau de l'endret on s'ei installat. Que va aver l'audàcia de sortir de la sua plaça e que va pagar per aquò un prètz hèra hòrt. Albert Peyroutet qu'ei un escrivan màger de la literatura gascona deu sègle 20, que tribalhè aus Estats Units e, en tornar, que vadó professor d'anglés e d'occitan a l'Universitat de Pau. Reclams ací a publicat un libe important e qu'ei bilingüe, çò qu'ei bilingüe, çò qu'ei un gran avantatge tau çò qui començan a practicar la lenga com jo.